कार्यक्रमेन सुरुवात करां। ओम नमो जी अध्याय वेद प्रतिपाद्याय। वा, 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 वा। जय जय स्वाध्याय आत्मारूपा। देवा तूची गणेशु, सकळात मती प्रकाशु। मने निवर्ती दासु अवतारी जो जी। करताणी माऊली वर्णन करच, देवा, तूच गणेशु, सकळात मती प्रकाशु। वा, वा, वा। हनु संत कच, सेरमाई तू छी। छिनी, छिनी। हनु छेनी, भजन बोलेवाळो छ न वरमाई जाडोजड छी। लोक पालोदी मारन बेसन सांभळे वरमाई जिरीक पातळो छी। वर्दी पेरलेताणी हातेम दंडा ले मनक्यान माररो छ, वरमाई तू मोटो छी। अन वरज हातेम कूट खायवाळे कन तू नानक्या छी, हनु छेनी। हा। तांडेर माई आपकारी आताणी हांडी फोडरो छ, वर कन भलो मोटो छी। छी। पीताणी नालीम पडरो छ, वर कन नानक्या छी। हा, हा। हनु छेनी। छेनी। भगवान सेर कन सारको छ। सरे छ। फक्त आपण वापरेम गरज फरक छ। हाव। करताणी माऊली वर्णन किदे। किदे बाबू। देवा, हा, तूच गणेशु। तूची गणेशु। सकळात मती प्रकाशु। सकळात मती प्रकाशु। मने निवर्ती दासु अवतारी जो जी। आवडा सुखेर जीवन मळोज करताणी, मळो रे, भगवान नाम, भगवान गुणगान करेरो। कर, कर। ज्वालामुखी जगदंबा देवी की जय। जगद्गुरु सेवालाल महाराज की जय। जेठालाल महाराज की जय। श्री सामका मातोश्री की जय। तपस्वी रामराव महाराज की जय। गुरुदेव प्रेम महाराज की जय। गुरुदेव मंगलाल महाराज की जय। बलौ भरोसे री मावे। पडगी तू करी ना रुडी गया जोए। अरे वो बाक्सर मुंडा एवढी कर। ए भरोसे री मावा। आणो लागो ना साई सेना वेजो यो। ए बाबेरी मावा, ये मेरे भाई। अर्जी हमारी न मर्जी तारी ओ। ए भरोसे री मोया। वाडो जो सी घर छोड़या जो यो। ए रे रू घामो ए। विना वजादी भजले माया जो। ए धरावाली माओ। नवमी नाग ढड़ी वगाई ओ। ए जल में वाली माओ। माता पिता ए बोला। हो। वा। करताणी। हा, हुशार। डिलीट मेमरी। हुशार रे तिजा। हुशारच छूं। आचो छ, आचो छ। ए या। हाव। तू छी। हाव। करताणी सारी विश्व छ। हाव, छनी, छनी। अन तम बी बेटी छो करताणी तमार भरोसे भजन छ। हा, भजन छ। तम साउंड बॉक्सेन फक्त पर मत फेरो। काई करां, हमार कान फुटरे बापू, तोन काई मालूम वेरो छ। वो विश्वजननी सारी जगा आपटो। हाव। तमेन एक साउंड बॉक्स सापडरो कोनी? कसेन आपटीये? थोडसे साउंड बॉक्से लईने माईती एवढी एवढी वेजा। काई वेजा? वन पर फेरना की हम एवढी बोलरे, चाल ऊपर आलरो। काई कर पच। हा, वो काई? काई छ? हा, कानेम सोरा पडरे छेनी, सवार कोण हॉस्पिटलेन जावो जी? हा, दे दे। ई आसो कार्य न घडे सारू। हावनी, हावनी। थोडा बेस करिये। हाव। थोडा लाईट, हाव। बेस। आसो, हाव, कार्य न घडे सारू। वा रे वा। हमने हनु अल्फा वेम लेजाए, जायन तो सेज वेन आयचा। हावनी, हावनी। ई बेटो जगणो। हाव, सबन जायवाळ छां। सब ओर खाद्य छां आपण। हावनी, हावनी, कन्या न कन्याई जायवाळा छां। आपणो खाणो काई छ? हाव। आपणो खाणो? क, क। दाळ, धान, हाव, बाटी, खोड़ी, बुमला, बंदरी, झींगा, माछळी, आपणो खाणो। सब खावा छां। ई आपणो खाणो। ई आपणो खाणो छ। हाव। गावडी ढोरे सारू। हाव। कडबा, खड, हाव, हाव। चारो, जंगलेर पालो छ। शाबास। ई जेर जेर खाणो छ। हा, जेर जेर खाणो छ। ई से बेटे जगणो ई धरती मातार खाद्य छ। हावनी, हावनी, हावनी। धरती माता एन खाये सवाई धापेनी। हा, हा। आपण आज ना तो सवार, सवार ना तो कनाई पण। हा, पण कनाई पण मरेजवाळ छां। अमर छेनी आपण। हा, छेनी, छेनी। पण भगवानेन विनंती करां। कर बाबू। क ए बा, हाव, असी चालती गाडी माईती मत वतार। शाबास। जेर आवडा को छोरा छ। हाव। जेन काईच कळेनी। हा, हा। जेर नानकी छोरी छ। छ रे छ। काईच कळेनी। हा, हा। लार, हाव, ओर धर्मपत्नी अर्धांगिनी छ। हावनी, हावनी। तारच भरोसे पर आबे दणून। हाव। ओनी काई जगेर ज्ञान छेनी। छेनी, छेनी। सारी ओर भरोसे पर। हाव। अरे, आज ओर याडी बाप, हा, हा, मार बेटा मास्तर। हाव। मार बेटा मास्तर। मास्तर। छनी, छनी। हमेन काय वातेर कम छ। हा, वा, वा, वा। हनु छातीन हात लगा देते, जेर भरोसे माझा 8-10 लोक। हा, वा। अन आवडा भला मनक्यान, हाव। चालती गाडी माईती वतार नाक छ। लेगो, लेगो रे। हा, वन संत के, कुछ करनी, कुछ कयामत, कुछ करम का भाग। पुरी वात भगवाने भरोसे छोड़ेर जमेनी। जमेनी, जमेनी। आपणेनु जन्म देनाको छ। देनाको, देनाको। वन वापर करन वागेर गरज आपण छ। छनी, छनी। आपण वन वगाडो लागे छ। हा। देनाको छ, रकाडे जु रेवणो कतो भी जमेनी। जमेनी। ओर माईती आपण रेर भी प्रयत्न करां। करां बाबू। करताणी वो जगद्गुरु सेवालाल महाराज विनंती करां। कर, कर। पेलो भाजू सेवा भाया। पेलो भाजू सेवा भाया रे। हे, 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 पेलो भाजू सेवा भाया। पेलो भाजू सेवा भाया। ए भगती रो सेना सिखायो पाया। सारी समाजे भरे दया। भाजू सेवा भाया। ए भगती रो तेरा सिका दो पाया। बोल, बोल।राधा धन तारो गुण गाया। राधा धन तारो गुण गाया रे। ओ। पेलो भाजू सेवा भाया।ए धुनी बाळ जब तारे कळा रे।भक्तिर सेन सिखा जो पाया। अरे वा। हमने रेतू आरो कोनी, तू धेर जलम देना को जी। देना को, देना को। हमने ना तो रेतू कोनी आरो। कसेन रेतू आया? हम एकमेकेर तोलेम कोन रेगे अब। हम एकमेकेर तोलेम छेनी। आता रेर वंगारो कोनी। रेर वंगारो कोनी। हम 2 बजे करा जणो बात 3 बजे छे रे। वा। हा। जाय देनी। हाव। करतानी सेवाभान विनंती करा। करा, करा। हमने सोने सरीको जलम देना को, लोकेंदर भिया। तरी आता रेतू कोनी आरो। हमने रेतू कोनी आरो। तरी उभरन बरकाते हिंडे हम। हा, राठो। आत घणे तार याडीर काका। मार याडीर काका कोनी, मार काका। तार काका, तार याडीर देवर आत घणे छ मको। रातभर समाळन रेस तू। मन काही केवाळ जो। हा। हा। मार काका दुधराम नायक, रेवाळ मामडपल्ली, उंदूर सामती 21 रुपया, बोडा शंकर, हा। रेवाळ मामडपल्ली, उंदूर सामती सुद्धा 21 रुपया दिने काही, धन्यवाद। वा रे वा, वा रे। करतानी। आवडा कृपा करतानी आवडा जलम देना कोच। भक्तीन सेन सिका जो भाया। भाया। दन रात तार गुण गाया। वा, वा। सोने सरीक जैन संत के। आव। बहुत कुछ दिया प्रभु जी ने, बहुत कुछ दिया। हमको आदमी बना दिया। आवडा भला सुंदर शरीर लेतानी हम वाई चले जारे छा। जारे, जारे। हमने रेर सिका रेर। सिका। आप सिकायेर बी ओर साम गुता रेनी देर। पण काई करा, कधी कधी एक संकटच वसो रोज केसरी को। आव, आव। हाव रे? हाव। ई से घोळ देख देखन पागल वेगे आपण। वेगे, वेगे। अरे, आवडा भला सोने सरीको आसन छोड दे, सोने सरीक सुख छोड दे। आप नान क्या सादा विचार? हाव। येती आंग 10 बारी के मेलेचा आपण। आवडा मंडप नाक मेलेचा। हाव, हाव। आतेर मैकसेट चालेनी तो अनारपल्ली ला मेलेचा। शाबास। लोकून ठळक वाटे। आपणे एरियार भजन सांभळेनी तो आपण महाराष्ट्र भजन्या ला मेलेचा। ला मेलेचा। हा, ऊ काही अर्जुन कपाडिया छे देर? काय? ऊ बोलेवाळो। ऊ काही नाना पाटेकर छे देर? छे देर। ऊ काही अमिताभ बच्चन छेनी। छेनी। छेनी, पण लाये होते ती ओन आपण। धकाईनी अतरा काही खास छेनी देर। हा, हनू कोनी केरो म? हा, के देनी, धकाईनी अतरा काही खास छेनी देर। पण लोक बेसी जाय बार रात भरो। हा, बोडा झगरू। हा। बोडा तिरुपती, इंदूर सामती 25-25 रुपया दिने घ्या, धन्यवाद। वा। आपण का केरेचा? का? एवढी ती जमेनी तो आपण राज्य छोड परराज्येती महाराज ला मेलेचा। महाराष्ट्रती लाये। थंडी लागीये तो, हा, ऊपरेती टेंट लगा मेलेचा। मनक्या सारच। खुर्ची लगा मेलेचा। मनक्या सारच। हेट सादरी नाक मेलेचा। काही मनक्या सारच। हा। बेसेन। भजनेती नींद आवजा करतानी माई उजी तीन टेम चाया परारेच। तीन टेम चाया परारेच। चाया पिये, मिठ दाक थुकणी आये करन तमाकू खरारेच। ए, तमाकू तेरी। महाराष्ट्रात देनी काही पुडी बी दस। तमाकू देरेच। हा, आणि आतेती घर जर चलेगे। हा, तो। म सतारेर काम करू। एक बाज, बेटकम बाक्स आपका 90,000 है। शाबास। केर सारू छ? 1 लाख रुपयार बाज मनक्यान सोयेन। मनक्यारे सारू छ। वोरे ऊपर 10,000 एर गादी। गादी। 10,000 एर दुश्या। वा। ई अतरी वात मनक्या सारू छ। हा, गरमी। आपण से एक बळदेर जोडी 1 लाखेर छ, कनाई वोरे ऊपर एक दस्ती कोनी मेले। कवडी थंडी लागी तो एकाद दुश्या वा, कोनी मेले। आवडाई जीवजंतू माती केनी सुख छेचा? छेनी, छेनी। अतरा सुख भोगेर अधिकार फक्त मनक्यार जलमेन छ। अन उज मनक्या दितवारे रातवणा जर नालीम पडो विये, ओन काई का? अब तू कवर नाम। कनाई कनाई पड रजन यर मोटो भिया। हनू पड रजन कुण काई का। नालीमा आसे काका, का ऊन काई का। कारण ये छोडो रे, छोडो। छोडो। आपणेम हनू ठळक ठळक केवाळ महाराज जास्त रेगे कोनी। हा, हा। आपणे साम तो घलडन छेनी। घलडनच छेनी। आणि यूं त्यूं करन एकलो रेगोच भणो तेरो, येई कना खपजा, गारंटी छेनी। मर जाईस नी तू बी बरका बरकान। हा, हनू को मरी बाबा। बाई केरी ती वदन मन। आब तो शरीरेम भरायेर चालू होज मारो। भरायेर चालू देर, पण कना फुट जात को रे तार भेनोई कला ओ। पेट तो घणोज वत्तो जारोच कला को। बाई केरी ती वदन, समाळन लेजान लाव कला। म अतरा का केरो, अतरा कळकळ का केरो जू? कसेन? ये भियार मंडप उजी 25-30 सालेन सोबेवाळो र। हा, वा, वा। ई तकलीफ छ मार। शाबास, शाबास। ये भियार मंडप, हा, वा। उजी 25-30 सालेन सोबेवाळो र। वा रे वा। ओर कुणसी वातेर कमी र? हा। काही बाकी वेगो तो? कोनी नी। किडनी डगरगी ती? कोनी नी। ओर काई कमी र? हा, काई। अरे, एक सोबतेम क्रिकेट रमते ते हम जना आत। हा। जना आत। तू ही रमो। अरे मार बराबर एकच बारी टीम है माय हम। हा, हा। लोकेंद्र भिया कीपर करो तो आंगेवाळे टांगच खडे देनी। वा रे वा। जनार से बराबरिया छा नी। बरोबर है, बरोबरिया। एक दी साल मोटो विये हमाती। हा, मोटो छ। हा। एक दी तीन साल मोटो विये। मोटो, मोटो। पण आवडी गरिबी माती याडी बाप वेला कशाला करन एक एक रुपया, एक एक रुपया कोसालार बांधे। हाव। आतेती जना आपणे काळेर माई तीनच टेम बस आव आतेती। शाबास। भीमपूर लकरो तो भीमपूर चालन जाणो। हाव नी, हाव नी। आतेती पोचमलोद्दी लकरो विये। हा, तो पोचमलोद्दी चालन अरे, जाणो। जनार काळ र, आब तो आपणे एक छोरान जैनूर जर मेल दिने काका, तो। तो सिरपूर ताणू चलेगो तो फोन कराचा। हाव। हम जना साळान जावा, जून महिना 12 तारीखेन साळा चालू वे जाव। हाव। 20-30 रुपया देन वाट लगाव। हाव। पुजगो केन पूछेनी, हा। कोण काई करेनी, होटो पोळार निकान दसऱ्यार आवजना क, विचारे होतम गेजना कना पूछे। मध्ये माकाडीन कोण ओडी जीवतो छ क मरगो छ, बराबर छेनी भ्या? हा, बरोबर, बरोबर। आवडा वेलार जनेम लके र। लके, लके। लेगे जणो 30-40 रुपया खुट जावा, छुट्टी वे जाव तो ओतेती घर ताणू चालन आवा। वा। वा रे वा। जावतू चालन कोनी गे। हा, हा। ले जाव जणो पिसा खुट जावा। वा। जना कोई खबर लेवाळो छे जा। करन अतरा हमने वेला ती। छुट्टी वेरी छ, हा। पछ आयेन पिसा छेई, हनु। हा। केर काई अधिकार छेनी। छेनी, छेनी। हास्टलेर खिचडी भांदला। हाव। अन वाटे कुणसी तरी खाळ्याम बेस-बेसन खाकान वेला वेला करतानी नोकरी लागरू, आपण तो कोनी लागे। अतरा। पण आवडा वेला कसाला माईती चलेगो जीव करतानी, तकलीफ करतानी। हा, तकलीफ। पेलो भजू सेवा भाया। चालू। सेवा भायो। भारी सुंदर लगायो मंदिर। वा, वा। ओम सोमेर लगायो दी तार। तार। वोन कवडा काळजी छ। भक्कम फिकीर छ रे। वोन भक्कम फिकीर छ। मनक्याती भक्कम गरज छ भगवानेन। हा। वोर सवाई वोरो कोई छेई याद वाली। छेनी नी, छेनी। भगवान मन, धरती पर मनक्या जर ना रे। हा तो। तो भगवानेरो महत्व छे? छेनी, छेनी, छेनी। धरती पर या? हा, मनक्या जा। मनक्या जर ना रे। तो भगवानेर महत्व भगवानेर महत्व छेनी। छेनी रे, मनक्याती। पण ये विश्व माई भगवान जर ना रो। हा तो। मनक्यान महत्व छेनी। छेनी, छेनी, छेनी। उंदुर, भगवानेरो न मनक्यारो। हाव। भगवानेरो न मनक्यारो। मनक्यारो। आवडा भयानक नातो छ जसो। हाव। आपणे जीवलार छेंडी छ। छेनी, छेनी। ऊ आवडा वळण लगायो। लगायो, लगायो। आपण वळण वेगळे छ। हाव। आपण वळण वेगळे छ। वेगळे छ। हाव नी। आगडी आपणे काळेर माई। हाव। आपण देखे। काई? छोरा जर रोयो। हाव। लोकांने भ्या। हाव। छोरा जर रोयो। हाव। नानक्या सो विये तो याडी दूध पराव। पराव। जरा मोटो सो विये। हा तो। कचोळीम धान नाकन सक्कर भरन वोन त खो। खो बापू, खो। रोरो विये तो। हा, खो। ई हमार जून वळण। वा रे वा। छोरा रोयो। रोयो तो। याडी एक तो दूध पराय। शाबास, न तो निकान झोळीम नाकन हलाय। ना धान निकान पचवन धान लपटी असो काई खराय। वा, वा, कित बोलिये। आज छोरान रोये द। हाव। छोरा जर रोयो, हा, जो। याडी दूधी परायनी। हा, हा। ओन झोळीम नाकेनी। नाकेनी, नाकेनी। सादाच गणित छ वो याडीरो। देनाकी मोबाईल हातेमा। मोबाईलच देरे छ। हॅलो। चपचाप रोय म्हणजे मोबाईलच हातेमा। छोरा जर रोयो? हा, तो मोबाईल हातेमा। ओर हाते मोबाईल, जो। हा। मोबाईलेती दी मोबाईल भरायनी। शाबास, मोबाईलेती दी मोबाईल छे, मोबाईल देगी। याडी केनाकच ओन, जो बेटा। जो बेटा। देख का शांताबाई मस्तानी सासू। काई, काई? ओ छेनी रे, मस्तानी सासू। वो काई छ? ऊ गीतांजली बाई गोरमाटीरो आपणो। हा, हा, हा। 18-18 रोल करच एकलो टांडरो। बाई छेई वो, भियाच। भियाच। नानक्या पिसा कोनी कमारो ऊ। अन अतरा खोटो नाटो जर आबेती झोळी माईती तयारी छ वोर। बढिया चालू छ। तो आंग चालन काई करीये ऊ? हा, बरोबर, वसे धंदा शिके वाळो। वो 18 रोल देखरो, ऊ 36 कोनी कर? हा, करच अन काई कोनी कर बापू। हा? हा, ये बी तो वसेच छ। हा, हा। इनून तो 7 वाजे नी सिरियल हरद आवच मासीऊन। किदे? ये बेटी जेऊन। सिरियल आज, सिरियल देखेनी कोता बोले? कसेन देखेनी? हा। आजकाल टीव्ही छेनी? टीव्ही छ पण ये से आपणो खेत करेवाळा लोक छ। हा, खेत करेवाळी 7:30 बजे लाग जाव छ। अरे वो 6 बजे खेतेती आरी जरूरी। हा, 6 बजे खेतेती आरी तरी 1 घंटाम चुलो वे जाव, 7 बजे बेसगी टीव्ही कन तो 9 वाजे तो बाप मरगो तो उठेवाळी। सिरियल आधोच घंटा रच नी पण। आधो घंटा रच पण असे चार सिरियल चालच। कुणसे कुणसे चालच बापू? मन काई मालम उंदेर नाम, थोडी देखू। म ठळक ठळक वाते केवाळो मनक्या, सिरियल फिरियल देखूनी म। हा। हा, हा, ई देखतो विये वोर बाईन, ऊ दोई, मन काई लेणो देणो छ। हे। आपण देखानी वो सिरियल मिरियल। करतानी। बोल। भारी सुंदर बनायो मंदिर। मंदिर। ओम सोमेर लगाय दी तार। तार। हा? हा। ई वोर कृपा छ। खरे छ। सादा घर कोनी बांधो। हा, हा। आपण तो ई घर बांधे तो कनाई कुल जाय। हाव। ये घरे तो थुणी जिगणीर नाम छ। हाव। ये तो दिखाव छ। वा, वा, वा। पण ऊ बांधो जणो घर। कसे गो? 16 जाणार बांधो पिलर। वा, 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 वा। अरे। 21 स्वर्ग शोभा सुंदर सेवा बायो। हे आई वाळो। 16 जाणार बांधो पिलर। बोल बापू बोल। 21 स्वर्गाचा सुंदर सेवा। राम राया हो। 16 सांदार बांधो पिलर। 21 स्वर्ग शोभा सुंदर। माई नारायण हालो हालो हाल छ रे, पण देखे वाळो चावछ। देखे वाळो चावछ। हा? आपणेन का देखेन जमच। आपणेन देखेन जमेनी। आपण तो चव बदला बदलान खावाचा। असे रुविणे खरी रे? हाव। ई जाग सेती जादा गरीब छ। हाव, हाव। ई जाग। खूप गरीब छ। खूप गरीब जाग। हाव, गरीब जाग छ आपण। अब गरीब कसे केरो, ये रावडी जागाच कुर्सी छ इथे। छेनी दे। तो भगवानेर गादी छ। हाव। पण भ्या ई जाग मन एक जाग गरीब कूं लागी मन। कसेना? धरतीर पाटे पर या कत्ती चालेन जगड़ो नोट दी जाग चालच। शाबास, एक तो भजने मा आणि एक तो श्री नागोबा वाईन्से मा। बगल कत्ती चालेनी हो। भजने वाळ काई केयनी, ई नोट तार चालेनी, होटो लेजो करन केयनी। आणि ऊ काई नोट ले बिना रेयनी, होन तो लायसनच छ। कशी फाटली दो तम, होन लेणोच लागच। दी जाग चालच, करन ई जाग गरीब छ केरो छूं। और विषय बरोबर छ देर, झराप झराप पाणी आऊ करच, वनी गम लागू करच, वोई बोलू करच संड। दी जाग। खारती छोड छोड पाणी पडरोच करन नानू केरो छूं। अनु कोई केरो। हा, बोल। पिसार साम देखूनी मग। अरे, पिसार कनाई अपेक्षा करेनी। पिसार अपेक्षा करूनी। अब ओमा तो मग कोता फिल्म कनाई पिसा करूनी। अरे, काल। लोकेंद्र भ्या फोन किदो काल, कोनी, लोकेंद्र भ्या फोन किदो। वा। आपणे आता मन तो आयेरच रा। हावनी, हावनी। मटीर दन आपण कतरी भजनेन रा। हाव। तुई कोनी रसन, मै कोनी। मै कोनी रो, हाव। मटीर दन कतरी भजनेन रा। भजनेन रा। अन मुदाम ई तेरवी सारू हम सवारे नकाम रेकॉर्ड मेले ते। हाव, हाव। प्रभाती, अब सांज आयर प्रभाती आय वाळा। हावनी, हावनी। पिसा कोनी विचारो म तो। अड पिसा विचारेनी, ये तो गामे कनेर गाम छ, औरंगाबाद यां गो ठाणर, पिसा विचारो कोनी। काल वो 25,000 जबरीती दिने, इमानदारीती 1 रुपया लिदो कोनी वोर माईती। आज सार रात यूट्यूबेम बाई भजन सांभळी, प्रभाती विचाररी ती। 850 रुपया तो तुमेन एके फेरी भजनेम पडेच कलावो। से पिसा 7000 हुए, तार भेनो काकोन लाय पिसा केरी ती। ये हिसाब रकाडेनी पण घरेर बाई आठना चारनार हिसाब रकाड। वो काई सोबत आवच का? सोबत आयेनी देर पण यूट्यूबेम कुण कुण देरेच नामे से पिसा काउंट करच। तांडो लंगे देनी 10 रुपयार नोट कच, विचारच मन कच। पिसार अपेक्षा छेनी कच मन। ठीक छ बापू करोडपतीर वलाद। दिवाळी देनी तार काई अरे पिसार अपेक्षा छ की कोनी केरो? छेनी, छेनी। पिसा तो सेनच चावच। हा, कसेन पिसा लिये, सात आठ भाईर जूट छ, 15-20 एक तो ओर घर लक्झरी उभी वेरी छ। एक गाडीर टायर पंक्चर वेगो, हम लोकूर गाडी भाडेती ले जाते हिंडरे छा। 15-20 एक भाई भळन आपकान एक गाडी दरा दिने जोन। मस्त करोडपति छी बापू। गाडी मारी दराय कोनी ते, पण से तांडे वाळ छा। दे देनी, भिकलडा भिकलडा मामू करनी लोक, तोन काई लेणो देणो छ। लोकून केरो हमार कन गलडन पिसा छ केरो, वसूली करेरो, तोन काई लेणो देणो छ। आपणे कन सक छ, लोक मालम छ ते। ना करे, ये काई वडरो कोनी, हाले। काय? चालेल. हा, साधन हरीचे. जनी करणीचे करू नका. जनी करणीचे करू नका. वा रे वा। ई जीवन एक बारी मळोच। आ दुबार दुबार मळेनी। दुबार मळेनी रे। दुबार छेनी रे। हे आवडा भला परिवार छोड देन चलेगो। चलेगो, चलेगो। हा? हा, दुबार आव जाय असो काई गॅरंटी छेनी। दुबार आव जाय काई छेनी। छेनी, छेनी। करधणी संत के। बोल। केरो काही ले जाया रे, एखादा मर जाया केरो। वा, वा, वा। ए काही ले जाया रे, एखादा मर जाया। मारी हवेली तो छोड़ जाया, अरेमार जाया, मारी हवेली तो।ए।ए छोड़ जाया, अरे मार जाया। हे रे अरो रे नी रे, मानव जल में मारे। हे रे अरो रे नी मारो बाप। ए मानव करे जल में। हे, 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 केरो काई ले जाया रे, एखादा जाया, केरो काई। हा, हा। ले जाया रे, एखादा मर जाया। मारी हवेली तो छोड़ जाया, ओ, अंगारे बाबा जाया, मारी हवेली तो। ए। छोड़ जाया, अंगारे बाबा जाया। अब यारो वेनी मारो बापा। हे, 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 होडो यारो वेनी मारो बापा। हो, केर काई ले जाय वाळ छा। हा, केरी। आज आवडा भला परिवार छोड देन चलेगो। चलेगो, चलेगो। आवडा सुकेर सागर छोड देन चलेगो। आपणी एक दन हानू। केर काई लेगो। केरी काई छेनी। केरी मानो तो रेवाळ रे। हावनी, हावनी। काई भ्या? हाव। मानो तो रेवाळ। रेवाळ रे। मानगे जेर भलो छ। हाव, न माने वाळेर दिपट भलो छ। हा। जादव लोकेंद्र भैया, हमार मंडल लॉयर, मंडल के डिस्ट्रिक्ट में कुछ भैया। हा, मंडल कांग्रेस पार्टी प्रेसिडेंट, जैनूर मार्केट कमेटीरो डायरेक्टर। वा। ये भैया सामेती 101 रुपया देने के लिए धन्यवाद। वा रे वा। वाइस एमपीपी हमार भावकी आत्माराम आडे। वा। उंदूर सामेती सुद्धा 51 रुपया। शाबास। हा। अरे, तू मोदी पटारेनी? हा। वो सोमला नायक तो तारे तांडेनी? वा रे वा। ओळखी छीनी पण। वागेर बाप छोरू। अरे। अबे तो कोनी? सदाच। बाप पिसा देना खोटो वो। देना कोनी? बापेर पिसा खोटो रेनी। देना कोनी? खरंच नी पण। हा। अल्ला नी। उंदूर से, हा? दी बाप एवढी छ। ये फायनान्स अप्लाई है। वो बाप छ, बाप छ कच, हम दी बाप बेटा छा कच। इनून लोन अप्लाय तू बजाज। तम भी बाप छो। बजाज फायनान्स एबरे छो। सात आठ एक बाप रच। करधणी। बोल। केरो काई ले जाया रे, 1000। मारी हवेली तो छोड़ जायो, अंगारे मा।मारी हवेली तो।हाँ।ये छोड़ जायो, अंगारे मा।हे यारो, एनी मारो बापा। होडो यारो, एनी मारो बापा। ए धन संपत्ति मारी हवेली रे जावाचा आता। आज रोज अपनो घरे जपनो खेचर ले जावा मोता। जागेरो जागे छोड़ जायो, अंगारे बाबा जाया गेरो।ले जाया रे, अंगारे बाबा जाया।मारी हवेली तो छोड़ जायो। अंगारे बाबा जाया, मारी हवेली तो।हाँ।ये छोड़ जाया, अंगारे बाबा जाया।हे यारो, एनी मारो बापा। आसो दल मामले नी मारो बापा। ओ! करधनी।